Nipp un Nau, de Utkenner. Na, wo sühst du denn ut? Ik weer bi'n Putzbüdel. Oh, ik glööv, ik fraag gor nich mehr, worüm du so kieken deist. Ik kann mi dat denken. Dat kannst du nich. As de Putzbüdel bi't Hoorsnibbeln weer, keem de olle Meier vörbi un hett luut lacht un seggt, dat ik as en Feudel op'n Dööts utsehn do. Stell di dat vör. Jüst dat do ik graad. Ik kann mi dat heel goot vörstellen. Un wat hest du maakt? Ik heff den ollen Dussel sneden. Herr Jasses, womit? En Mess, en Scheer? Is Bloot vergaten worrn? Dat kannst du doch nich maken, du kümmst in Kaschott. Wat du so denken deist. Nee, as ik mal för lütte Luftballons müss, bün ik an em vörbigahn un heff eenfach na de anner Siet keken. As ik wedder keem, weer he wedder Luft för mi. So heff ik em sneden. Puh, dor bün ik aver froh, dat du nich de olen Bedüden mit Mess, Scheer un anners wat ümsett hest, sünnern de ne'e Bedüden. Dat Woort snieden hett de Bedüden vun links liggen laten jo ut dat Engelsche kregen. Köönt Wöör eenfach mit eenmal wat anners bedüden? Joop. Mien Munddook to'n Bispeel, dat hebbt wi beiden uns jo ut dat Däänsche haalt. Dat weer in Dänemark mal en Halsdook. Dat weer achtern toknütt un dat kunn een sik över den Mund trecken. Ah, as de Spitzboven in'n Willen Westen. Pau, pau. Aha, ja, woll ehr de Sortjes in Dänemark. Un wi hebbt nu jo annere Munddöker. Segg mal, wullt du den Feudel op den Dööts nich doch noch mal trechttrecken? Bruukst en Kamm? So, du also ok. Wenn ji all meent, dat ji mien Hoor slecht maken köönt, denn hebbt ji jo aver sneden. Dat blifft so. Pah, kämm di doch sülvens.